De l'ALN, voilà. Ṣbaḥ lxir a gma. Lxir. S teɣzi n leɛmer-ik, ncallah. Waqila Lḥaǧ Mudud tessneḍ-t? Ssneɣ-t, ih. Ma yella kra n umeslay ad d-tefkeḍ fell-as? Lḥaǧ Mudud, uqbel la révolution ur ssineɣ ara. Iwa. Ah, asmi d-nekcem ar la révolution, mačči kif kif les secteurs. Nemxallaf ciṭuḥ les secteurs, ur nemyager ara di la révolution-nni. Walakin, xas ur nemyager di la révolution, imjuhad myeḥkayen way gar-asen, mesteqsayen way gar-asen, belli Lḥaǧ Mudud-agi, ayen i ssneɣ fell-as, ayen i ssneɣ fell-as, ayen i walaɣ fell-as, d argaz lɛali, d awaṭani, iḥemmel tamurt-is. Même asmi tefra lgirra ar dagi, asmi tefra lgirra ar dagi, nemyussan mliḥ. Asmi yuḍen i sbiṭar, wwiɣ-as aman n Zemzem. Yewwi-d yiwen aman n Zemzem, netta yella di sbiṭar, ur ten-swiɣ ara, wwiɣ-as-ten i netta. Ad teẓreḍ belli, yeɛni, ḥemmleɣ-t, iḥemmel-iyi. Akka tura, ḥemmleɣ-t, iḥemmel-iyi. Heddren-d fell-as, d argaz lɛali, d awaṭani, iḥemmel tamurt-is, iḥemmel ad yexdem ɣef tmurt-is, iḥemmel wid ixeddmen ɣef tmurt-is. Yeɛni d ayen kan i d argaz. Win yeɛni i d argaz, iḥemmel win ixeddmen ɣef tmurt-is. Yettweṣṣi, yeɛni, ttqeṣṣiren akka s mbeɛd, yettweṣṣi lɣaci, ihedder i lɣaci, lxir d lɛali-t, ssmiḥ d lɛali-t, ilaq ad isemmeḥ ma msuttuḥ n wayras. Ḥaǧ Mudud, tagi d ssira-ines. Yesɛa ssira ḥasana, Lḥaǧ Mudud. Alḥemdulillah. Almi d asmi i yewweḍ leɛfu n Rebbi, neɣ ɣer sbiṭar, ɣer ɣur-s, wɛad wwiɣ aman n Zemzem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xali. S teɣzi n leɛmer-ik i kečč diɣen. Tanemmirt ɣef yimeslayen-agi i s-tefkiḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik. Ṛḥem waldik, barakallahu fik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Ɛemmi Smaɛil, azul fell-ak. Azul, ɛeslama-k, merḥba yes-k. Kečč, deg urbaɛ-nni i yeddren, i yellan rrif n Mudud, uqbel ad yemmet, i iɛacen yid-s aṭas. Ma yella kra ara d-tefkeḍ umeslay fell-as? Merḥba yes-wen, ɛla kulli ḥal. Ɛaceɣ yid-s uqbel ad yemmet. Ɛaceɣ yid-s i lgirra-nni. Asmi yella lgirra, en 56. Asmi d-sirkin ass amezwaru, en 56 ar taddart-nneɣ. Serɣen taddart, imir i t-numin, imir i t-numin chef taddart, chef de front. Sinon, mbeɛd imir, ami en 58, neɣ je sais pas moi, asmi i ɣ-d-ceggɛen ajrad. Xaṭer nekk nxeddem refuge, nekk xeddmeɣ refuge. Asmi i ɣ-d-ceggɛen ajrad. Tlata Iṛumyen, wiyaḍ akk d ajrad, tfehmeḍ acu, tlata Iṛumyen kan i d-iddan. Ṭṭfen Mudud, sufɣen-t-id deg uxxam-nneɣ. Ṭṭfen-t-id, nnan-as rwaḥ. Xenqen-t, nesɛa taxxamt d tamecṭuḥt, xenqen-t dinna, xaṭer ad ttɛeggiḍ, tagi d tamezwarut. Ttɛeggiḍ. Wwin-t syin, amur. Teẓriḍ, ulac acu i s-ǧǧan, yeɛni. Ulac acu i s-ǧǧan. Tagi, umbeɛd, mi iruḥ lɛesker, tettqellib anda yella, gret i texxamt n wayem yeɛreq-aɣ. Tufa ciṭuḥ n rruḥ deg-s kan akka. Deg wass-n yeggul, yenna-as, ma kwan ay teṭṭfen, ay ma teṭṭef-iyi d tarṣaṣt. Lḥaǧ Mudud. Syinna umbeɛd imir, yettferg yiwen umkan, nqerreb ad Saɛid, yetteffer dinna, mi d ṣṣbeḥ ulac lɛesker, ad ruḥeɣ ad sṭebṭbeɣ deg yiwet n ttjur dinna, ad yali, ad d-yali, ad d-yali. Yehlek, ifuk, ur d-iqqim ara. Syin armi d asmi i d-zzin lɛesker. Sirklin axxam-nsen akked uxxam-nneɣ. Sirklin, ass-nni, tefra lgirra ɣef taddart, tkumaṣi fell-aneɣ akkenni, d uxxam Mudud. Tella tḥaza. Asmi d-zzin s cercle, tranquille. Axxam Mudud, nekkni, nečča tiɣrit. Dinna i t-wten, i t-wten s rrṣaṣ, deffir uxxam-nneɣ. Umbeɛd, syin yewweḍ lḥal, almi s-nexdem takaẓmaṭ. Ttagel. Takaẓmaṭ. Nɣaza takaẓmaṭ, nɣaza, yernu llan lɛesker i taddart. Llan lɛesker. Alors, deffir uxxam-nni, yella lkuri iɛudiwen. Xas nesṭebṭeb, nesṭebṭeb. Nɣaza-s takaẓmaṭ dinna. Almi zmir, umbeɛd, ukri dehmna, umbeɛd Lezzayer. Nruḥ ija Lezzayer, Mudud Lɛaziz, Nurdin, Yamina Lɛerbi, atan dihda. La photo-ines twalam akka dihin. Et deuxième bureau. Yella SAS, i aɣ-ṭṭfen. Nekki, Yamina Lɛerbi, Lɛaziz, Bwid Amecṭuḥ. Wa d la photo-ina n berra-ina. Ttwaliɣ tura. Wali tura, ad twaliḍ imir, i aɣ-ṭṭfen, deuxième bureau, wala rebɛa. Almi asmi frageɣ. Dayen, dayen, nuɣal-d umbeɛd imir. Away, war d amuq, ṛuḥ, ṛuḥ, ata win d kemmi, tagi, acu, a win d kemmi, tagi. Azul, azul, Nna Yamina. Sin xas, n Dda Saɛdi. Ncallah ajmaɛin akk lwaḥid. Ncallah ajmaɛin lwaḥid. Kemmi, Nna Yamina, d gma-s, Lḥaǧ Mudud, Lḥaǧ Mudud. Ṛṛeḥma. Kemmi d acu ara d-tesmektiḍ? Nekk, cfiɣ-d mi ara mecṭuḥeɣ. Cfiɣ-d asmi i t-wten akken deg uxxam deg wadis, i t-id-ikumaṣ akken Smaɛil. Suffɣen-aɣ-id lɛesker lḥara n Ubadda, sduklen-aɣ-id akk ar lǧiha-nni, tilmast-nni. Ndukkel-d akk din, ṣṣḥab lḥara n Ubadda, ṣṣḥab lḥara n Ufella. Qqimen dinna, nsen lɛesker-nni. Deg yiḍ-nni yebɣa ad yeffeɣ, après, tugi tḍeggalt-is, tenna-yas ur tteffɣeḍ ara, muc akken nɣan. Nni mazal ur yeffiɣ ara i wedrar. Yeqqim azekka-nni ṣṣbeḥ, iruḥ-d ɛesker, iruḥ-d yiwen d arumi, wayeḍ d aḥerki, ziɣ aḥerki-nni iɛqel-it, ugumi-nni iɛqel-it. Yewweḍ-d, ixẓer akk, yeqqel. Ur d-nnin ara walu. Yeffeɣ, yuɣal-d, arumi-nni ur d-yeddi ara, yedda-d, iruḥ-d uḥerki-nni, yewwi-d tarbaɛt nniḍen, tarbaɛt tameqqrant. Waḥda, yetteɣ yid-sen. Yenna-yas wagi, ixdem-as, isawel-as kan akka, iruḥ-d, anik lkanun, iruḥ-d, dɣa nekk ṭṭaɛeɣ-d akken yid-s, ddiɣ-d akken yid-s. Yenna-yas wagini, 16 n lesnin n leɛmer-is i t-yerra Saɛid Ucalim d ccaf, ccaf n taddart. Wagi, a t-nnaɣ, a t-nawi, a t-nnaɣ. Dɣa nekk ttɛeggiḍeɣ akken rrif-is, ttɛeggiḍeɣ akken rrif-is, yewwi-yaɣ ɣer texxamt, sɛan taxxamt, uxxam-agi n Lɛerf Uɛeṣqi, ttaǧǧan deg-s tazart, akked texxamt, wwin-t ɣer tinna. Ḥebsen-t, ḍeggren-iyi-d, wwin-iyi ɣer uxxam n ufella, sekkren-t, ḥebsen-iyi-d ɣer teɣrest, s rrezan-nni n berra. Amek nuɣal ɣer ɣur-s, ṭṭurṭuren, kkaten. Nekk i sen-d-ukiyeɣ, mi d-ffɣeɣ, ufiɣ-t mi t-kkaten, mi t-ɛellqen, ttɛeggiḍeɣ ɣer bidi, ttɛeggiḍeɣ, tilawin-nni tebɛent-iyi-d akk. Tebɛent-iyi-d akk tlawin-nni. Atay, suffɣen-d, ur zmiren ara ad ɣ-qqgen akk annect-nni. Wwin-t-id, wwin-t-id armi d lḥara n Ubadda, ar uxxam n Lbacir. Wwin-t-id s axxam n Lbacir. Nekk i tebɛeɣ ar tinna, quqren-iyi-d. Quqren-iyi-d, ǧǧan-t dinna, xedmen-as leɛǧeb. Seṭṭlen-as cclaɣem-is, yiwet lǧiha, seṭṭlen-as ambuf-is, ssufrin-t kan akka. Qqaren-as yemmut. Ḍeggren-t kan texxamt, ttaǧǧan akk deg-s tiyuzaḍ akk, ḍeggren-t ar tinna, qqaren-as yemmut, dayen yemmut. Ama qrib ad ruḥen, ruḥeɣ, tabiɛet, qlibeɣ akk ixxamen, ur t-ufiɣ ara, ttruɣ. Yettnazaɛ-d kan ikcem, kan ikcem akka d-yettnazaɛ. Imeṭṭar. Ruḥeɣ ttaḍeɣ-as-in-d lexbar, wwin-t-id. Deg wass-nni imir yeggul. Yeggul, yenna-yak, ur qqileɣ yeṭṭef ufus urumi, ḥaca ma teṭṭef-it tkeṛṭuct-nsen. Dɣa dayen imir yeffeɣ s adrar. Yeffeɣ s adrar. Asmi imir, après, neɣzez takazmaṭ, uqbel ad yeffeɣ, neɣzez takazmaṭ, nekk d Smaɛil-agi Lɛerf Uɛeṣqi, netta deg yiḍ yettruḥu-d. Deg uzal, xaṭer s tuffra, ay ɛsekka, ttruḥun-d deg yiḍ, nekkni ɣas deg uzal, s tuffra. Yiwen wass, zenzen-t-id. Yiwen wass, diɣ zenzen-aɣ-id. Ruḥen-d, llan deg uxxam. Yella Ɛrub Ṭaher, Ferḥ Mɛerbi, yella Meqqran Lḥaǧ, dɣa yid-sen. Nxedm-asen ačči n imensi, ad ruḥen. Ttwazenzen-d, wwḍen, zzin-aɣ-id akk i uxxam-nneɣ, ɛewqen-t, rran, grin ar daxel tkaẓmaṭ-nni. Mi d-uffasen akk, ur ten-tewwi ara mecṭuḥet. Lqut-nni senheggi akken seksu-nni, nxedm-as taqendurt akken tagi n kumset, nesmar seksu-nni ar daxel, sersen-t ɣef yiɛdawen-nsen. Acu n useqqi, nsers-it ɣef lkanun. Nxedm-as taseksut tameqfult n lleft. Tameqfult n lleft, nsers-itt sufella n tcuyt-nni, ur tt-qellben ara. Qellben-am, ɛyan ruḥen. Nekni imir, sufeɣ-ten-id imir, msakit qrib ad mmuten. Kufren, idiqen, idiqen akkenni. Akked, sɛedda, aṭas, aṭas n lmizirya i yesɛedda. Ad k-id-iniɣ ihi, lxir, lxir. Amin.